Chyeju hpring ai manap rai u ga, dahpawt kalang mi bai shangwi shapyaw chye ai ni a lu ma ai, ngu ai daw mali hku na wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Chyum laika hti na, Mahte a laika daw kaba 5 kaji 9, shangwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu na shamying na ma ai. Karai Kasang shinggyim masha ni hpe hpan tawn da ai ten hta, Karai Kasang hte masha lapran ni rai ngwipyaw ai lam, simsa ai lam nga ai, hpyen n tai ai. Rai timung, ndai shinggyim masha ni a n madat mara ai, n ding n man ai, n teng n man ai, yubak lam kaw hkan mat ai majaw, ndai Karai Kasang hte masha lapran hta e ngwi n pyaw ai lam daw hka mat ai. Masha myit masin kraw kata kaw na pru wa ai hte galaw dat ai amu gaw, ndai yubak lam byin mat ai re. Dai majaw masha hte masha lapran hta kanawn mazum yang, galoi ma pri nyen na n re. Karai Kasang hte masha kanawn mazum ai lam jaw nga yang, ngwipyaw nga jang she, masha hte kanawn mazum ai lam pyaw na re. Dai re ai majaw, dai ni anhte kalang lang, anhte shinggyim masha ni shada da asak hkrung lam hta, ya, mungkan hte amyu myu Karai Kasang a mungga hpe nhtan shai ai hku na, uhpung uhpawng ni jawm de nga ma ai. Dai gaw, Karai Kasang hte masha lapran hta, shinggyim masha hte masha lapran hta n jaw mat sai majaw gaw, ndai masha hpawng de ai lam gaw, kaman lila hpawng de ai lam byin mat wa na sha re. Yesu gaw, ga ntsa ngwipyaw na lam shangun dat na ngai sa nngai, nga na hkum myit. Ngwipyaw ai lam shangun dat na ngai sa nngai n rai, nhtu hpe shangun dat na she sa ai. Nga jang he anhte kalang lang gaw ndai ngwipyaw ai lam hpe Yesu Hkristu n ra ai zawn anhte gaw shadu ai. Yesu Hkristu la sa ai gaw wenyi ntawng nhtu re. Dai wenyi ntawng nhtu hpe na la hkam la ai shaloi e ngwi n pyaw ai lam byin mat wa ai. Hpa na byin mat wa ai ngu jang gaw, masha n shawp n kap ai yubak hpe tsun ai shaloi masha gaw n kam hkam chye ai. Dai shaloi e gasat ningjet hkat ai lam ni law law pru wa ai. Dai majaw shinggyim uhpung uhpawng hta tengman ai lam, dinghpring ai lam n nga ai hte, galoi ma ngwipyaw simsa lam n mai nga ai. Ngwipyaw simsa na matu gaw, Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam jaw nna, Karai Kasang hte ngwipyaw ai lam lu ai masha ni sha dai hpe bai jaw lu ai re. Dai majaw Yesu Hkristu gaw nhtu shangun dat ai, ngu nna tsun ai gaw, shinggyim masha ni hpe tengman dinghpring ai lam hpe tsun dan na matu re. Dai majaw Yesu gaw dai amu dai galaw ai. Yesu gaw Suka hka htung e Samari numsha hte hkrum ai shaloi, hpaw tsun ai nga jang, "Nang la manga lu yu nit dai. Ya nang hte rau nga ai la mung, na a madu wa majing n rai nga lit dai," ngu na tsun dat ai. Dai majaw gaw ndai Samari numsha hte Yesu a lapran hta, ndai Yesu tsun dat ai ga gaw tengman ai lam, dinghpring ai lam re ai majaw gaw, Samari numsha shi a maga de makoi magap da lam hpe sa jabrawng ya ai majaw, n ngwi n pyaw ai lam byin mat wa ai. Rai timung, ndai numsha gaw tengman dinghpring ai lam hta hkan nang hkan sa mayu re ai majaw gaw, shi a makoi magap da yubak hpe tsun hpaw ya ai majaw, jahtum e ndai wa myihtoi re, ngu na Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham mat wa ai. Ai majaw, ndai gaw ngwipyaw simsa ai lam de du mat wa lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, Yesu Hkristu a mungga, Karai Kasang a mungga na na, anhte a myit masin kata hta n ngwi n pyaw, kadau kadap byin ai, ngu jang, ndai tinang a myit masin hte, jaw ai de sa wa na matu, majan pa kaw du nga lam re hpe anhte myit dum la ra ai. Dai re ai majaw, anhte a asak hkrung lam hta Madu Yesu Hkristu a mungga, Karai Kasang a mungga kaw hkan nang hkan sa ai wa tai na, ngwipyaw simsa ai lam ajet hte hkawm sa na masha law law hpe shangwi pyaw chye ai ni anhte tai ra ai, ngu ai lam hpe anhte dahpawt manap mungga ndai hpe jawm matsing la ga, ngu nna, ndai mungga hpe hpungdim da ai. Grai chyeju kaba sai.